Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala ke he vagahau Niue ke lata mo e afiafi nei. Tokologa ne o atu ai ke he mogo kua moa he pogipogi Tuloto he faahi tapu kua mole, ke fakamanatu ai e tau toa 150 he motu ko Niue ne o atu ai ke he Felakutaki Fakamua he Lalolagi. Kua mamano noa e fakapotopotoaga mo e onoono atu ke he tau leoleo ne tutū viko ai he maka fakamanatu ki a lautolu nei. Tuga ni fa mahani, foaki ai taha magaaho ke manamanatu ai ke he tau moui toko 150 nei, kua tuku lele ma e mafola mo e tau atāina he tau tagata he lalolagi. Ti pihia foki mo e falu a tau mamatua he matakau RSA ha Niue, ko e patron ko Sasalu Aokuso Foufou Pavihi mo Mrs Moka Poihega, mo e falu foki kua okioki mai ke he tau magaaho kua mole. Kamata ai e fakamatalaaga he hukui he RSA ha Niue ko Hagen Siosikefu. Mo e tuku atu e ia e tau manatu fakaalofa ke he motu ko Niu Silani, ha ko e tau lekua ne hoko ai ke he maaga ko Christchurch he mahina kua mole. Kua keli mate ai toko 50 e tau tagata ke he tau faituga tapu he tau tagata Musilimi. Pehē e fakamatalaaga he takitaki he fenoga mai he Fakatufono ha Niu Silani ko Fletcher Tabuteau, ke manatu foki e tau tokoua mo e tau magafaoa he tau toa nei, mo e tau matematekelea, mo e tau loto momoko, mo e fakaatukehe, ha ko e tau magahala nā. Fakaoti ai he Ikipule ko Billy Talagi mo e haana fakamatalaaga mo e hūhū ai a ia, ko e mafola mooli nakai e lalolagi he magaaho nei. Ka e pete ia, to kautū tumau a lautolu kua tutuli atu e tau fī he lalolagi, mo e to kautū tumau e tau loto fakaalofa. To manatu tukulagi a lautolu. Kua fakamooli ai he Fakatufono Niue mo e tau hukui mai he Fakatufono Niu Silani e taha maveheaga ne fakahigoa ai ko e Statement of Partnership, ke he pogipogi Tuloto he faahi tapu kua mole ke he Fale Fono. Kua hukui ai he Ikipule ko Dalton Tagelagi e Fakatufono Niue, mo e hukui ai he Ekepule mai he Fakatufono Niu Silani, a ko Fletcher Tabuteau. Ko e maveheaga nei kua taute ai ke lagomatai ke he tau fatifatiaga tupe ma e tau faahi fenoga evaeva, taviliaga he malolō hila mai he lā, mo e falu ni he tau gahua fakalaulahi he Fakatufono Niue. O mai pauaki e matakau nei mai he Fakatufono Niu Silani he faahi tapu kua mole, ke he hafagiaga he ofisa foou he Komisina ha Niu Silani, mo e tau fakatutalaaga fa mahani ki ai e tau fakatufono tokoua, ne fakahigoa ai ko e tau bilateral talks. Kua fakahoko ai e fonoaga nei ke he pogipogi Tuloto, mo e Lilifu Palemia ko Sir Toke Talagi, mo e matakau he Fakatufono Niue. Kua fakaoti tuai e taonaga ko e festival he Tāoga Niue. Liliogi fakaoti ai he takitaki he Ekalesia Niue ko Reverend Vili Kamupala Viviani e tauteaga ma e afiafi. Pehē ai e Ikipule ko Billy Talagi ke he haana tau fakamatalaaga, ko e tau manatu fakaaue mo e nava atu ke he tau tagata ne kua auloa ai ke fakakite mo e fakatātā ha lautolu a tau taleni ke he taonaga nei. Pehē a ia, kua kielekiele e tau fiafia, he ono mata atu ke he tau fiafiaaga he faahi tapu katoa. Pihia foki e tau manatu he ekekafo ko Doctor Colin Tukuitonga, mo e haana tau manatu fakaaue atu ki a lautolu. Pehē a ia, ko e tau gahua uka, ka kua fiafia, kua kitia, mo e mau e tau matutakiaga ke lata mo e taonaga i mua. Ke fakaoti aki e taonaga Tāoga Festival ke lata mo e tau nei, kua fakakite ai e falu a tau taleni lologo, tuga ia ha Ana Tukuitoga, Hans Leki mo Petlam, ti pihia foki a Malcolm Lakatani. Taha ni e matakau koli ne kua fakafiafia ai ke he afiafi ko e matakau he Atu Luga he motu nei. Ko e okioki he faahi tapu kua mole atu ne kitia ai kua taha e maka tumau ke he maaga ko Avatele, kua malolo hifo ai ki lalo. Kua kitia ki ai ko e taha e peleoafi kua oka atu ai ke he maka nei, ti kua malona mo e malolo hifo ki lalo. Pehē mai e taha hukui he takitaki maaga ha Avatele ko Poi Vakanofiti, ko e ole atu a lautolu ke he matakainaga ne kua oka atu haana peleoafi ke he maka nei, ke matutaki age ke he matakau takitaki maaga he maaga. Ke o atu auloa a lautolu mo e liu fakatū e maka nei. Pehē mai a ia, ko e tau faga mena pehē nei, kua mahuiga lahi e agaaga fakalilifu ke he tau tuaga mau pehē nei, mo e ke liu fakatū hake, ko e tau aga fakamotu he ha tautolu a motu. Nākai manako e maaga ke hokotaki, ka ko e ole atu ke he matakainaga nei, ke fakamolemole, matutaki atu mo e taute ai e taha tauteaga fakaaga fakamotu ke liu fakatū hake e maka nei. Ko e taha fakaholoaga he taonaga Tāoga Niue ke he faahi tapu kua mole, ko e uiina atu ai e tau tagata ke o atu ai mo e tō e tau ulu fua niu ke he matakavi ko Aliluki i Alofi Toga. Totogi ai e $20 he taha e fua niu, mo e ko e tau tupe nei, kua vevehe ai ke 10 e tau tālā ka fina atu ai ke lata mo e tau gahua he maaga. Ti 10 foki e tau tālā, ne fina atu ai ke he taha potaaga tupe ke lata mo e taonaga festivolo he tau 2021. Tō ai he tau tagata mo e fakamailoga ai e ha lautolu a tau higoa, ke iloa ko hai ne tō e niu ia, mo e amanaki ai ke fakamailoga aki foki ke he GPS, ke kitia tumau e he tau tau loga i mua. Tokologa ai ne tolo atu ai ki loto Alofi ke he taha tau fakaholoaga fakahiku, ke fakaoti ai e taonaga Festival Niue ne fakahigoa ai ko e Wearable Arts. Ko e fakaholoaga fakahiku a nei ne fakaoti aki ai e tau fiafia ke he faahi tapu. Kua fakatātā foki e tau tāoga tokapuha mai he falu a tau matua fifine tuitui he vahā fakamua, tuga a Miriam Nicholas. Kua fakatātā ai taha he haana tau tapulu ne tuitui mo e hū atu ai ke he taha siviaga ke he motu a Niu Silani, ne kautū ai a ia he tau tau kua mole atu ki tua. Ti pihia e falu a tau fiafia ne kua fakaoti aki ai e Wearable Arts he afiafi Tuloto he faahi tapu kua mole. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Gofua nei. Amanaki ke monuina e pō, nonofo ā.